Chapter ma 48. Nyo sano gima otieko bedo, nitie dhano mowacho ri Joseph, neni, ba perin ni tuo. Nyo go otero gi go wuod pere ariyo, Manasa kod Efraim. Nyo nitie dhano mowacho ri Jacob. Nyo owacho, neni, wuod perin Joseph nyaka obino bong in. Nyo Israel onwang'o men, nyo obedo kuom kanindo. Nyo Jacob owacho bong Joseph, Were janon je ama onyuthere bong an i Luz i lowo ma Kanan. Nyo omiyo an silwany, bende owacho bong an, neni, akidho timo in iyoni, bende akidho uno in, bende akidho timo wuok in ji mobedo gun. Bende ala miyo lowo me bong dis perin ma la lu in rolin masaje. Nyo pama wuod perin ariyo, Efraim kod Manasa, monyuol rin i lowo ma Egypt, sano fodi akibino bong in iye i Egypt. Jo bende jo bedo aparan, paka Ruben kod Simeon, jo la bedo aparan. Nyo nyithindho perin ma ila nyuolo, ma la lu jo, jo ama la bedo aperin, bende ila luongo jo sano jo lu nyinge pa jomin pa jo roi pa jo. Nyo kuom an, i sa ma abino wuok i Padan, Rachel otho sano atie gi go i dhoyo, i lowo ma Kanan, sano fod nitie adich dhoyo tundo i Efrath. Nyo ayiko go kenyo i dhoyo matie i Efrath, meno wuon a Bethlehem. Nyo Israel oneno wuod pa Joseph. Nyo owacho, nyithindho me jo bedo a pa ng'a? Nyo Joseph owacho bong ba pere, jo bedo wuod paran, ma Were omiyo an i thume. Nyo go owacho, keli jo, akwayo in, bong an. Nyo ala miyo jo silwany. Pama wang' pa Israel ido tieko kweno ro oro. Ameno ni ido go kinyal neno. Nyo go okelo jo chiegin bong go. Nyo go ogetho jo. Bende ohicho jo. Nyo Israel owacho bong Joseph, ida akipare kuom neno fwang' perin. Nyo neni, Were bende onyutho an dis perin. Nyo Joseph okelo jo wuok owuok i dier chonge pere. Nyo go othurere gi fwang' pere kuom paj. Nyo Joseph otero jo jariyo, Efraim i ching acham pere bong i ching achuch pa Israel, kod Manasa i ching achuch pere bong i ching acham pa Israel. Nyo okelo jo chiegin bong go. Nyo Israel oywayo woko ching acham pere. Nyo onino ching acham pere kuom wiye pa Efraim, mobedo mathin. Nyo oketho ching achuch pere kuom wiye pa Manasa, sano nwatho ching pere gi lwit. Ropir Manasa am obedo janywap. Nyo go omiyo silwany bong Joseph. Nyo owacho, Were i wang' ma jo ba paran, Abraham kod Isaac jo wuotho. Were monicho an i kwo paran je tundo konon. Japor modonyo an wuok i resho je, omiyi silwany bong thuon me ariyo. Bende yei ochwak kuom jo nyinge paran kod nyinge pa jo ba paran, Abraham kod Isaac. Bende yei jo jodongi, nyo jolokere gun i dhie paj. Nyo i sa ma Joseph oneno ni ba pere onino ching acham pere kuom wiye pa Efraim, gino oriwo go. Nyo go omako ching pa ba pere ni okwany woko ching acham pa ba pere, wuok i wiye pa Efraim, okethi kuom wiye pa Manasa. Nyo Joseph owacho bong ba pere, gime kobedo ameno ba paran, ropir me a janywap. Kethi ching acham perin kuom wiye pere. Nyo ba pere okwero, nyo owacho, ida ang'eyo gino, wuod paran, ang'eyo gino. Go bende kidho lokere ji. Go bende la bedo sano ni gi lom. To adieri omin pere mathin ama la bedo gi lom loyo go. Bende dis pere la lokere gun i nathe. Nyo go omiyo jo silwany ndelo no sano wacho, i in ama Israel la limo silwany, sano jo wacho, Were otimi in paka Efraim kod paka Manasa. Nyo go oketo Efraim i wang' Manasa. Bende Israel owacho bong Joseph, neni, nyaka akidho tho, to Were la bedo gi win, bende la kelo win roman bong i lowo pa jo ba mo win. Medo kuom gino atieko miyo in aduch achiel yu malo jomin perin. Wuok i aduch ma atero wuok i ching pa ja Amor, gi opala paran kod gi thur paran.